Эфирын иворъёс, студиын Александр Бекузин. Бур ӵукнаен. Кыӵе экономика югдур Кизнер ёросын но кыӵе луонлыкъёс вань сое умойгес карыны. Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов ёросысь предприятиосы но ужъюртъёсы вуылӥз, программаослэн быдэсъяськеменызы тодматскиз. Нырысь ик Александр Бречалов куашкан калэ вуэм юртын улӥсьёсын пумиськылӥз. Корка федерал программае ӧз шеде, соин ик отын улӥсьёсты ёрос программа быдэсъяськем улсын мукет интые выжтыны вераськизы. Солы тупась юрт шедьтэмын ни, сое тупатъяно-выльдоно гинэ. В ближайшую неделю-две мы определимся, сколько нам нужно средств, чтобы его отремонтировать. Там, как мне коллеги говорят, все коммуникации, все удобства будут. Есть. Кивалтӥсь озьы ик вуылӥз вить номеро нылпи садэ. Вуоно арын хими ож тӥрлыкез быдтон программая татын выль учреждение пуктэмын луоз. Проект дась ни. Та программая ик кайта Кизнерын ву лэзён сӧзнэт быдэсак выльдӥськыны кулэ. Кивалтӥсь ветлӥз на эмреабилитация элькун больницае. Ар ӵоже татын 4,5 сюрс улосчиосмы тазалыксэс юнмато. Мылкыд карисьёс эшшо но трос. Мукет улосъёсысь, озьы ик кунъёсысь но вазиськисьёс вань, но интыос тырмымтэен ужез паськытатыны луонлык ӧвӧл. Я поддерживаю, значит, Александра Ивановича в той части, что можно замахнуться и на санаторий полноценный. Поставили задачу, и себе поставил задачу как можно быстрее вникнуть в проект, постараться сделать качественную презентацию и работать уже по инвесторам. Я считаю, что это экономика, это хороший перспективный проект. Мы будем в этом направлении двигаться. Александр Бречалов вуылӥз на Кизнерысь мукет учреждениосы но предприятиосы. Йылпумъянъёс лэсьтыкуз умой мылкыдзэ вераз. Кизнер азинскыны луонлыкъёсын ёрос. Матысь аръёсы татын пӧртэм проектъёсты улонэ пыӵатыны, экономикаез азинтыны луоз. Юргис Алексеев, Оксана Худякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь 200-лэсь трос чакласьёсты быръёнъёсын ужаны дышетозы. Дышетон дыръя ӧнерчиос быръён ужрадлэн инъетъёсыз, бырйисьёслэн эрикрадъёссы, янгышанъёс сярысь вералозы, быръён эрикрад удысъя кылдэм юанъёслы валэктонъёс сётозы. Миым Кун Думае быръёнъёс азьын 4000-лэсь трос адями дышетэмын вал. Таяз арын 15 Россия улосъёсысь 5000-лэсь трос адямиез дасялозы. Тодады вайтом, 10-тӥ куарусёнэ Удмуртиын но быръёнъёс ортчозы. Асьмеос Элькунлэсь тӧрозэ но Кун Кенеше депутатъёсты быръём. Удмуртилэн тӧроез луон понна вить адями вожвылъяське. Нош Кун Кенешлэн вуоно ӧтчамаз 60 депутатъёсты гинэ быръёмы. Татчозь удмурт парламентын 90 депутат вал. Музъемын мускытлыкез мултэс луэмен сэрен ялэм шурес югдур йылпумъяськиз. Со сярысь пуктэтэз юнматӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Шурес югдур ялэмын вал толэзь талэсь азьвыл. Ялан зорыса улэмен киземъёс бырон ласянь кышкытлык кылдӥз. Со меӵак герӟаськемын шаермылэн сиён-юонъя кышкыттэмлыкеныз. Туннэ югдур тупатскиз, гурт предприятиос будэтэм ваньбурзэс утялто ни. Тодады вайтомы, миым куаське сулэмен шурес учыр ялэмын вал. Гурт предприятиос 800 миллион манетлэсь ятырлы ыштонъёс адӟизы. Ижкарын шунды батареяосын югдытӥськись дугдылонни кылдӥз. Со интыяськемын шоркарысь Гагарин урамын. Таӵе дугдылонниос Ижкарын но, Удмуртиын но ӧй вал на. Ӧнерчиос верамъя, электрокужымен югдытӥськись остановкаос сярысь со коньдонэз шыръяны луонлык сётоз. Со сяна, выль огез чебер но туала куронъёслы тупамон лэсьтэмын. Азьланяз татын ик телефонъёсты зарядкае пуктыны луоз. Нош кезьыт нуналъёсы кар транспорт витисьёс шунытсэ но шӧдозы. Ижкарын азьланьтӥське «Ижевск – сяськаяськись кар» фестиваль улсын арлы быдэ радъяськылӥсь конкурсэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутон. Вормисьёсты быръёзы куинь номинациосъя. Предприятиос, организациос но учреждениос пӧлысь устоссэ быръёзы. Асьсэ пӧлын вожвылъяськозы ТСЖ-ос, кивалтӥсь компаниос, азбаръёс. Та азбар интыяськемын Ижкарысь Заречное шоссе урамын. Татын улӥсьёс ваньмон дыръязы огкылысь кариськыса тыршизы, котырзэс синмаськымон каризы. Кин улӥсь татын, помогать кариськом, лэсьтӥськом, кин со лэсьтэ, кин мукетсэ лэсьтэ, юрттӥськом, мерттӥськын, ву киськан, уриськын, кыӵе сяська чебер мерттэмын, ми татын шутэтскиськом. Потӥськом, это, магазинэ мыныны, пукиськом подъезд азьын и наслаждаться кариськиськом. Таӵе чебер азбаръёс Ижкарын ӧжыт ӧвӧл. Адямиос асьсэ мылкыд каремзыя котырзэс утялто, чеберъяло. Синъёс шумпото, мылкыд бурдъяське, собере пушкын оскон кылдэ, оло, конкурсын но дунъялозы. Нош со котырез чебергес карыны бадӟымесь луонлыкъёс усьтэ. Угось вормисе потэмъёслы коньдон висъяське. Эгра ёросысь Сеп котырын бырем сизьым гуртъёс выльысь улӟозы, соослы сӥзьыса татын музей усьтӥськоз. Туала улонлы тупамон лэсьтэм музейын учкыны луоз бырем гуртын улӥсьёслэсь туспуктэмъёссэс, кылыны соослэсь тодэ ваёнъёссэс, тодыны улонысьтызы паймымон учыръёсты. Толэзь ортчыса аспӧртэмлыко музей вань мылкыд карисьёслы ӧсъёссэ усьтоз. Кызьы мыно солы дасяськон ужъёс, тодӥз Светлана Кибардина. Каждый альбом лэсьтэмын, тань, нырысетӥ коркаысен кутскыса, по порядку кин улэ. Сизьым бырем гуртъёслэн историзы туспуктэмъёсын но тодэ ваёнъёсын альбомъёсы люкамын. Татын огинэ полэстӥськемын шумпотон но ӝож мылкыдъёс. Син азьтӥ ортчо гуртъёслэн шаермылэн карта вылысьтыз ышон сюресъёссы. Эгра ёросысь Сеп муниципал кылдытэтын 13 гурт луысал, туннэ сизьымез соос пӧлысь быремын. Ньыль ар талэсь азьло Сепын ортчиз вань бырем гуртъёслы сӥзем нунал. Чапак соку ик кылдӥз соослы сӥзьыса нимысьтыз музей усьтыны. Люказы материал, гожтӥзы проект. Кылем арын ӵектоссы вормиз. Грант чотын 2 миллион манет утӥзы. Шумпотӥсько соин, малы ке шуоно ми быгатӥм сое ӧжыт ке но улӟытыны. Быремын ини гурт, но табере со ноку но уз быры. Милям со музейын луоз ини, отын со, кызьы шуом, гуртэз-а, мар-а, музейын. Соин ик ноку но со гуртъёс уз ни быре. Музей туж кулэ, потому что тань малпаса чыжы-выжыосты но ваньзэ тодыны уг луы. А татын, если ваньмыз гожъямын луиз ке, туж умой луысал. Толэзь ортчыса музей вань мылкыд карисьёслы ӧсъёссэ усьтоз. Али лэсьтӥськон, дасяськон ужъёс мыно на. Музеез лэсьтон бордын тыршо пӧртэм каръёсысь усточиос: Ижкарысь историез эскерисьёс, Москваысь, Нижний Новгородысь архитекторъёс, тани та борддорез лэсьтӥзы Самараысь студентъёс. Выдвижной шкафъёс тань луозы, деревняосты ик тань возьматэмын, тань. Усьтом старшекурсэ. Тань деревнялэн, таиз вашкала дырыз, та палаз туннэ дырыз, шуом. Музей туала улонлэн куронъёсызлы тупатэмын. Экспонатъёсын ӵош компьютер пыр видеоэкскурсия учкыны луоз. Пусйыны кулэ, Россиын таӵе музей нырысетӥез усьтӥськоз. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егит удмурт кырӟасьёсты калыке поттон бордын ньылетӥ арзэ тырше ни «Шунды» огазеяськон. «Куарагур» ӵектос улсын котькуд мылкыд карисьлэсь куто вожвылъяськонэ пыриськон вылысь вазиськонзэ. Ӧнерчиос чаклало быдэстэм кырӟанъёслэсь гурзэс, кылбурзэс но тужгес устооссэ бырйыса студиын гожтӥськыны ӧтё. «Куарагурлэн» берпуметӥ люкетэз ортче бадӟым концертэн. Сцена вылысен зэмос хитъёс чузъясько, ӟеч аранжировкаен кырӟанъёс. Ньыль ар ӵоже «Куарагур» трос егит кизилиосты ӝуатӥз шуыны луоз. Калыке потэм сяна, кырӟан кылдытон бордын тыршисьёс нимысьтыз кузьым но утыны быгато. Дано жюри быръёз вормисьёсты, озьы ик луоз быръемын тужгес усто крезьгурчи, тужгес усто кылбурчи но кырӟась. Вот, кылбурчилы ми поттомы кылбур сборник, крезьгурчи басьтоз приз. Санкт-Петербургын хоръёс куспын «Поющий мир» нимо калык куспо конкурс ортчиз. Таиз 15-тӥез вал ни. Фестивале пӧртэм кунъёсысь но Россия улосъёсысь ог 40 хоръёс пыриськизы. Туэ нырысьсэ отын Удмуртиысь ньыль коллективъёс. Хорен кырӟасьёс Удмуртилэсь данзэ утизы. Искусствоосъя элькун школаысь «Ингур» капелла, Сьӧлталась «Русь», Эгралась «Я плюс ты» нимо но Ижкарысь искусствоосъя ньылетӥ школаысь «Энсалей» ансамбльёс. Ваньзы ик лауреат луыса дипломен бертӥзы. Удмуртиысь кырӟасьёс пӧртэм концерт площадкаосын асьсэдыз возьматӥзы. «Ингур» капеллаысь пиос фестивальлэн валтӥсь концертъёсаз пыриськылӥзы. Огъя ужрадъёс дыръя пумиськонъёс, тодматсконъёс, азьланезлы но чакланъёс кылдытӥзы. Милемды ӧтизы тани Словакие, шуо, лыктэ, ми ведь отчы вуылӥмы, отысь тани одӥгез жюриын ужась вал, Милан Колена, со шуиз: витиськом пе тӥледыз нош ик Словакие, Братиславе. Собере Крымын али ортче сыӵе фестиваль, кудаз милемдыз тоже ӧтизы, тани Крымысь вал коллектив, Крымской филармониысь. Соос милемдыз ӧтизы вуоно аре пыриськыны сӥзьыл отын ортчись конкурсэ. Удмурт эстрадаысь артистъёс Екатерина Минзариповалы юрттон вылысь огазеяськизы. Тодмо удмурт шаржист кылем арня пумын сюрес вылын шуэрес учыре шедиз, сӧсырмыса ёрос эмъяськонние вуттэмын. Екатерина Минзариповалэн семьяезлы юрттон вылысь артистъёс кык бадӟым концерт ортчытыны люкасько. Екатерина Минзарипова тодмо луиз элькун кивалтӥсьёслы, пӧртэм ӧръёсын тыршись ӧнерчиослы эшлыко шаржъёс суредаменыз. Валля арын солэн нимысьтыз адӟытонэз усьтӥськиз. Суредасьлы коньдонэн юрттон вылысь 24-тӥ гудырикошконэ кык концерт ортчоз Ижкарысь Эшъяськон юртын но Пичи Пурга черкогуртын. Крезьгуро вемее пырисько элькунысь дано но тодмо кырӟасьёс Геннадий Кузнецов, Анна Плотникова, «Айкай» театр, «Брангурт песянайёс», Алёна Тимерханова но мукетъёсыз. Люкаськем коньдон Минзариповъёслэн семьязылы мыноз. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ӧръяськоз. Ӟеч луэ.